Nabibistak sa amin ang comment. Agi laman a followers ko. Ta pimuti ak la. Panaliregen to ak la lamet. Mga salon alireg ed sisya. 50 sakey tabo. Asayang so sabon ko na barita. Agi, mamabli pa mo ni may barita, 7 so sakey. Kanyan kailangan ko talaga, pambigyan man na followers. Kung paano makalilalang ontumbok. Saan nasuslay sakey tabo. Oy, lala mo. Walay kulang ed sisya. Diyan pati palanggana. Ay, amit iblakay doon. Alam mo, saya manaya may aliregan, diman, diman manaya ay. Ay, amay aliregan ni, kakaro. Agi. Agi, ami alireg, kakaro. Grabe dakel. Agi, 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 agi. Naku. Oh. Oh, karo ni. Bisukol marum. Pira alireg ya arumay. Ni? Oh, 3-0. Talo latan, talo, talo. Agi. Oh, bisukol, ati manga latan. Barangay, sige barangay. Inako, inako, inako. Ay, agi, dakel. Oh, alireg ni. Inako. Oh, ano nang tini? Amyamay a sakakapinsan niya. Oh, nyara, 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 nyara. Oh, itan, kakaro, ni alireg. Alireg. Ugugaw mataken, inalala, sige la. Oh, oh, oh. Walang tanggal. Ito, ya. Agi, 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 agi. Agi, alireg to lima. Agi, agi, tilapia. Agi, pero alireg so laang to. Ako laman, ya. Agay laman na tilapia. Pati tilapia, nana la, papansin. Pero kung may mga tilapia, alireg labat, ta alireg so order da. Kumo ano, pati tilapia lang ko. Hindi ah. Alireg so order da. Oh, nyara. Inako pa, karo, ni. Grabe ni. Eh, ni? Agi, amyamay alireg ya. Sakakapinsan, sakey barangay. Eh, antoy tawag ed sikayo ya, kakaro? Ay, alireg ya, alireg. Mantayo ta alireg, pamilyar si kita alireg. Suso, suso, suso! Alireg. Saan? Walay pasen na dakel a alireg. Oh, oh, ari, ari. Agi, agi, abot, abot. Ang lumulumok. Agi, antoy, ang lumulumok. Ay, agi, ari. Oh, oh. Nalilikas ko. Alon alireg ya, mangeket. Ay, agi, tilapia labay. Agi, agta ka labay. Pani tilapia mo so nana la. Talon saman so tabi ya laen ko. Alireg labat, talo ya laket alireg, ta aman so order da. Nalak so tilapia, sugat to ani, agi bantak. Oh, ni, alireg. Amyamay, inako. Yung kasi mangga na itakla alireg. Oh, oh, wala practice ko lang naman. Agi, agi. Agi, kuya lang iya. Agi, aray, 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 aray. Aray, aray, aray. Wala sabi, diyan mo sabi. Sabi. Agi, aray, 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 aray. Agi, asal din mo na naman. Agti ki labay, mag-agay lay kinyo. Alireg labat so labay kon laen. Alireg labat. Alireg labat. Akin papakampakan kin tilapia. Alireg labat lanti. Agi. Agi, lara raman na tilapia. Makulit ira. Labalabay day kit, nilablag. Papansin ira so ya, tilapia. Agi, lara raman na tilapia. Papansin. Oo, oo, oo. Wala, nalak, nalak, nalak. Motok. Buldot. Ay, buldot. Buldat. Buldat, buldat. Agi, samploy sakey ya. Laan tayo. Nga, may alireg to, ah. Agi, makatali liket. Agi. Grabe, eh. Dakel a alireg, kakaro. Inako. Grabe, grabe. Wala yan, ano yan. Ano yan? Baleg ya, baleg. Baleg. Napansin mo niya. Siguradong tinya. Tilapia. Mulmul. Agi, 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 agi. Ni. Agi, ako lang may tambal, eh. Amyamay alireg. Amyamay alireg, amyamay. Oy, sakey tabo kasi saya. Makakasempet ak la, anggatel lay laman ko ni, aderal so skin ko. Grabe. Nitay kinay, balbaleg gastos kod sabon. 7, 7 so nagagastos kod sabon. Amay barita, may sabon ambanget. Amay sabon ko, napipirdi kutis ko. Di mo kita na sakey gramo saya ay. Agay laman, akin man. Ama na, ama na followers ko. Agay laman. Amyamay igin ko. Manalireg mi. Ay, kin manaya. Paano nalingwanan ko? Shout out manaya sa raramay followers ko ya. Ya, grabe suporta dad sa video ka. Natan, i-shout out ta kayo, panaki mareklamo, ah. Shout out sa ararayan, ararayan followers ko ya, manggaganggana tan gugwapo. Ano yan? Ito eh. Wadya labat, wadya labat. Ano nangyari? Labay ko lay sempet. Anggatel lay laman ko. Apirdi king ko, sabon. Apirdi sabon. Toy, wadya labat, kakaro. Wala la ni. Pasya. Dami labot si Katoy ni. Samplo ya. Samplo. Alireg na almonya. Endangered. Endangered species siya. Dila, mala. Nitan, kakaro, i-deliver ko la may alireg ya inalak. Ay, di magkita ya da isa ta. Di magkita. La, kakaro. Itan. Ayan, abong to yan an-order. Tan, lobak la. Tao po. Woo! Tao po! Lobak la. Liron, yan, yan, yan. Ni? Tanta, magkaseryoso, ah. Ni, mampapalaybay ni. Ay, yan, meron nyo na. Simpati kayo, ni, anggatel lay laman ko. Oh. Sige, ano, sorry mo? Sige. Magbayag tong bayaran, ni, kakaro, ni. Kuwanta, no pigari pangiter to saya, pero tong tuwa mi, 50, eh. Tong kumin, 50. Iton to na sanlasos, di man samit. Oo, oo. Yun, eh. Sige, followers tayo, eh. Bayaran to la. Bayaran to la. Okay. Ini, iter ko la ini. Bayaran to la, kakaro. Bayaran to la. Bakit panginan nyo? Ang gabi plastik ko. Ay, lo bibilangan, iter yo lan amin tan. No pigari wagtan. Ay, 100 eh. Ay, agi, masamit so manalireg, kakaro, 100. Kanya, ilalan ti palanggana ka, karga plastik tan, eh. Ikarga la. Ka-100 tayo, kakaro, walay isaliw a sabon. Natan, kakaro, eh. Wala la. Bye-bye.